Cé hotá dorhás goijjón dé ki, endilla dorhari video ólolla, kimoti hotá ólolla, Dec Bidec TV edde Touhid channel ore subscribe gorí rakíban. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Touhid channel ar Dec Bidec TV sóinna, fúnoinna, dini bái boinain beggúnore salam ar dua. Allahu subhanahu wa taala onorá ze ziyán mazé asón, yían mazé sehet afiyotor sáñte rakók. Allah de Allahr Rosul razi ó de endilla amol goríbolla toufik douk. Aziya zei mouzu loiyóre onorár sámne así, añí onorár bái mufti Ilyas Hanif Nadwi. Yían óilde ekkán mosolar juab don. Sóal edde juabor ahémiyotore buzíyóre yíanore video sókole diya zar. Sáyel uggwá añárar muhtaram bái Zubair sáb Dillittu, ibáye ekkán sóal goré, ziyán onorá ibár mukóttu fúnon, yárfore incálla juab dibar kucíc goijjum Kuran hádisor rucnir moidde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Giyé de bicí bari eriya, are murubbi sáb intekal óiya. Ibá uggwá añárar Rohingya de Yusuf Jalal, Mondur Baggunar. Amir sáb Yusuf Jalal óilde bicí mochúr manúic, bicí name dorane manúic ibá. Toi ibá zodi intekal óibar age fuare bóle hoiyé de, ibár hodún zubba accíl, Saudi Arobottu diyé de fua iyó de. Añí moille añár fuáti kofonor bútore, kofon baáttu diba, kofonor bútore zubbare mazóttu siriyóre añár uggwá zubba diba en hoiyé. Toi añár mamu tará ga gusól goráiye, ar uggwá de endilla añár maincór zimmadar ókkole ga duwai baade, ibá zendilla hoiyé, zubba saidottu siri baade golar lóti raikké. Ekkán hissá nise raikké, ekkán uore di, óde hollar mazóttu bothon mari di félaiye, zubba zafai diyé. Ar ekkán ibáye sób somoi ekkán caddor zafaitó. Am caddor, lal caddor, ódune lal de dóla, fulor caddor. Sób somoi ibáye zafaitó, caddor yían istemal goittó. Hóde zubbar uore añár caddor yían ó diyó, yían caddor yían diyé. Caddor diba diyé, óde kofon bera diyó, yían hoiyé bóle, fuaindor hoiyé de. Te mamu tará endilla goijjé. Toi eçé añárar uggwá Rohingya ódode alem Moulana Abul Kalam hoiyóre asé, giyé ammá de Mewator mazé, ibá aiccé janazar nomaz foráibolla. Toi ibáre zodi ammá doriya tán malum goijjé ar, ibáye hoódde ki, córiyot hodún eddoilla. Córiyotor moksód de ki, sirok kofon baade ibáye jisomor mazé honó ekkán ciz loi no faribó. Yíanor dolil ki, tuñí ekká hoiyóre aiccó sé. Manúic uggwá de intekal óile, manúic ibáye fuáti caddor honó ekkán ciz loi zai faribó né fuáti? No faribó, yían ekká hoiyóre aiccó sé. Ji, onorá añárar Zubair báiyor mukóttu sual fúinnon. Dillir moidde táite de Amir sáb Yusuf Jalal zibá onorá sóbir moidde deiktóu laiggón. Allah tañr guná hátaré maf gorók, tañr fuain sáindoré sobor jamil ata gorók, tañr kobororé rauzatum min riyazil jannah banai douk. Añárar Zubair báiyor sualor kúlasa óilde, honó uggwá manúic mara gelé ibá wosiyot gorók ba wosiyot no gorók, ibár fuáti honó ekkán jinis, cador ók, ibár zubba ók, endilla tosbih sára ba oinno oinno jinis ól, mori zagói de manúic ibár fuáti kofonor moidde ba kofonor bútore ba kofonor baire koboror moidde raká zaibó né? Illa zodi wosiyot gorá gelé endilla wosiyot yían fura gorá zaibó né no zaibó? أقول وبالله التوفيق. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam or uore zeéñtte córiyote mutahhara foripurno ói giyói, nazil ói giyói, mukammol ói giyói, ei din ayat ibá nazil óiye, Hajjatul Wadar sóforor moiddé. E ayator moiddé Allah subhanahu wa taala ze hotá hoór, yián onorá gom gorí kiyal goijjón. اليوم أكملت لكم دينكم. Allah subhanahu wa taala formadde, añí tuáñralla bóli tuáñrar dinoré mukammal gorí félli. وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Tuáñrar uore añár zedún niyamot accíl, yáni córiyot hísafe ze niyamot accíl, ín beggín fura óigiye. ورضيت لكم الإسلام دينا. Aziya foijjonto Islamor name zedún córiyotor hókum hákam, Kuran hádis aiccé, iínoré din hísafe, tuáñralla din hísafe razi óiyi. Tóile e ayatottú e hotá buzá zadde, Allah subhanahu wa taala zedún duniyair moiddé háir edde, fala, balai, kamiyabi asé, ín beggínoré Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor híine hayator moiddé mukammal gorí diyé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ata córiyote mutahhara zeton mukammal gorá no zay, eton foijjonto nobir zat duniyair moiddé accíl. E ayat ibá zeéñtte nazil óiye, ettór moiddé sáhaba keram ol beci handa randa gorér. Kiyá sáhaba keram ol e buzí faijjé dé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor baasot, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamoré fathonor moksod sirif córiyot fathon. Córiyot zedún mukammal óigiye, Allah subhanahu wa taala nizor zubane zeéñtte hoór, aziya tuáñralla, اليوم أكملت لكم دينكم, tuáñrar dinoré mukammal gorí félli. Tóile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor duniyair moiddé tákonor hono moksod nái. E ayatottú e hotá buzá zadde, duniyair edde ahérotolla zedún jinis insanolla zorurot, din hísafe zorurot, ín beggín nazil óigiye. Yar fore honókkan hamoré din hísafe buzí lon, ba honókkan jinisoré dinottú bair gorón, yián dinor ongcó óinno fare, yián kiyamot loi, kiyamot foijjonto duniyair zomana loiyóre fitna hár en hoiyóre neelaibor hono gunjayes nái. E ayator mozmunor dara e hotá buzá giyé, yáni din mukammal óigiye. Tóile añárattú buzá foredde, córiyotor moiddé maiyotor fúañti, murdar fúañti honókkan jinis dofon gorón, kofonor moiddé rakón ba hoboror moiddé rakón, ei befare Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú honókkan sabet asé né nái? Murdar fúañti honókkan jinis rakónor befare ba rakónor moiddé faida óibo, endilla honókkan hadisor moiddé, Kuranor moiddé sabet nái. Illa tabein, tobe tabein, khairul kurun zin asé, inor moiddé e hotá aimmaye mujtahidin olottú sabet nái. Tóile sabet noón honókkan jinis dinor moiddé, dinor ongcó hísafe, dinor hissa hísafe sabet noón, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú faa nozon, yiáne kafi. Endilla jinis ín gorón dinor hono hissa no, ongcó no, juz no. Kiyá? Zodi dinor juz óito, yiánor dara maiyotor zodi faida óito, tóile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zorur ki gorí zaito, hoi zaito. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú zodi forai gile Allah subhanahu wa taala zibáye onoré edde añáre banaiyé, duniyait fathaiyé, ibáttu honókkan jinis forai no za. Zodi yián honókkan nofa nuksanor jinis óito buli hámaka hoi zaito. Tóile hadisor moiddé, Kuranor moiddé, sáhaba keramottú sabet nái mani yián dinor hissa no. Ebafe maiyote zodi cador bútore dito hoiyé dé óile ba jubbar bútore dito hoiyé dé óile, yián diya no zaibo. Kiyá? Yián córiyotor hono hissa no, yián córiyotor dara sabet nái. Endilla jubba bútore donor dara ba tosbih sára bútore donor dara ba mosolla, jainomaz, endilla oinno oinno jinis, cador, fori, e somosto ín bútore donor dara hono faida no ó maiyotor. Yián no donor dara hono nuksan ó no. Bolke hásil hotá óilo dé, e somosto jinis ín córiyotor dara sabet nái, ínor dara manúicoré koboror moiddé honókkan faida no, sirif koboror moiddé ói jinisor dara faida óibo, zin hadis corifor moiddé hoiyé. Zilla Hozorote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttú sabet asé, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Hozorote Abu Huraira rodiyallahu taala anhur hadisor moidde ze tinnán jinis zikir gorá giyé, hoboror moidde inor dara faida óibo de. E tinnán jinis in ki? Ek nomboror moidde sodkaye jariya, sodkaye jariya rakí giyé de óile manúic iba moronor fore ham iyan duniyar moidde asé, iyanottu manúice faida uthár de óile, to endilla mosjid bandi giyé, iyanor moidde nomaz forer de óile, tóile manúic ibar hañsé ei sodkaye jariya iyanor dara faida foóñsibo. Dui nomboror moidde ilmun yuntafa'u bihi, honó ekkán ilom duniyar moidde rakí giyé, kitab lekí giyé, iyanor dara faida tuler, manúic kitab iba kiner, forer, ibattu dinor fosar fosar gorer, nocor ecaat gorer, ba endilla YouTube-or moidde honó ekkán video rakí giyé, ziyanor moidde nosihot rakí giyé, Kuran hadisor rucnir moidde, iyanore manúice sar, funer, iyan mutabek amol gorer, enodde óile, tóile iyanor dara faida foóñsibo hobor olar hañsé. Tin nomboror moidde, أو ولد صالح يدعو له, ba walade saleh, zibaye iballa dua goríbo, isale sóob foóñsaibo, tóile ibar dara faida óibo de. E tin jinis sára oinno honó jinisor dara boni adamottu hoboror moidde faida nofoóñsibo. Cahe hoboror moidde ibar sairó dhakkottu cónno bandi dile dók, ba tosbih sára rakí dile dók, ba Kuran furai rakí dile dók, fura sairó dhakkottu Kuran rakí dile dók, ba jubba ók, cador ók, ba jai nomaz ók, endilla ze honó jinis rakí donor dara honó ekkán faida noóibo. هذا وصلى الله تعالى على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.